بارش اچانک آئی ہے تے اس سارا کچھ سارا گلا کری ہویا جی۔ جیکٹ بھی گلی ہوئی گئی، تے ادھر تو زلفاں میں آخنا او تو مطلب سجی گئیاں۔ ساڑے پاپا ہور چکڑا وچوں ہی جائی رہے تے لتاں انہاں اپر چائیاں ہوئیاں۔ اے ساں تکو جی، کم ہوئی جانے۔ پیر بھرن گے ہن چکڑا۔ چاچا جی، لبھسی پانی؟ پانی پینے والا؟ نہ نہ، پیر دھونے آلا۔ جی مہاڑے دوستو، السلام علیکم، امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، خوش باش ہوسو، اللہ تعالیٰ نی حفظ و امان چ ہوسو۔ میں راشد شبیر، ساں تکی رہے یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ ساں نی خدمت چ فیر حاضر ہیں ایک نئی ویڈیو کے اندر۔ اس ویلے میں نکلی آیا جی باہر، کیہ گھن تے نکلتا آں؟ بوتل۔ اگے گھن تے موٹر سائیکل نکلنا، اج بوتل گھن تے باہر نکلتا آں۔ او کیاں نکلتا آں جی؟ کیاں کہ اچانک بارش لگی گئی ہے۔ اگر اچانک بارش نہ سی لگنی تے فیر ہتھے کیہ ہویا جی؟ اس بوتل نی جا چھتری ہویا، تے چھتری اج کول کونی ہے، او اس وجہ سوں کونی ہے کیونکہ اچانک بارش لگی ہے۔ اے ساں تکنے سو، عوام جائی رہی ہے میلیاں آلی۔ واہ، اے ساں تکو جی سارے جائی رہے نے۔ ہن اساں بھی اگے جائی رہے آں جی۔ کیاں جائی رہے آں؟ کیاں کہ آنے سے جلے آں جی دودھ، تے دودھ سے ذرا موٹر سائیکل پر نہیں سی اچھنے، فیر اس واسطے اساں کی پیدل جانا پینا سی۔ ہن اساں پیدل ہی جائی رہے آں کیاں کہ اساں سجنا تھوڑا آ، فیر بھی زیادہ سجی جاساں کیاں کہ چھتری کول کونی ہے۔ تے باقی ہن دودھ شودھ آنے آں، باقی معاملات فیر بعد ہی کرنے آں۔ اگے ہی آئے آں جی، اے ساں تکو ہے بارش، تے پانی تھوڑا کھلنا شروع ہوئی گیا۔ تے باقی اے ساں تکو ہے بکری، تے بکری اس ویلے کھائی رہی سی لنگ، می تکی نا نسنا شروع ہوئی گئی، ذرا تراہ شراہ کھانی پئی نا۔ تے اس نی حالت جیہڑی ہوئی نا جی، او ماڑی ہوئی ہوئی ہے، سردی نال ملنی جلنی، بھکھی ہوئی ہوئی ہے۔ چل جا کھائی گھن نا، کیہ یاد رکھسیں۔ نسنا ہی شروع ہوئی گئی آ، ذرا بندیاں کوں تراہ کھانی جی۔ ہن شیڈا ہیٹھ جائی تے کھلسی ہے، اور کدرے کھلنی ہونی، کیونکہ اسی بارشا کولوں بچنا ہے نا۔ بوتلا چ دودھ پوائی تے اس ویلے گھنی آیا جی، تے اس ویلے میں راستے چ اگے آیا تے بڑا سوہنا می ماحول نظر آیا، تے میں آخیا چلو کیاں نہ تساں کی دسی اوڑاں۔ او ماحول کیہڑا جی؟ اے ساں تکنے سو، ساں نظر آئی رہے ہوسن بہیکڑاں نے پھل، تے باقی اے آلی بوتل ہے، اس بوتلا کی اتھے نیچے رکھنے آں جی۔ ذرا سسٹم اے ساں چیک کرانا نا۔ اسی نیچے رکھیا تے باقی اٹھنے آں تے کھوہنے آں پھل۔ تے اس نے اندر جیہڑی رس ہونی نا، او ماشاءاللہ بہت ہی مٹھی ہونی ہے۔ تے اس ویلے رس کونی پئی ہے، پر فیر سواد اچھنا۔ تے باقی جیہڑا سواد آیا نا جی، او پانی آلے نال آیا نا، ظاہر ہے او بھی نال ہی ہے، کیونکہ بارش انہاں نے اپر پئی ہے، سجے وے۔ ہن بارشاں ذرا ہونیاں بھی نا، اس ویلے جیہڑا رس آیا نا جی، او سکا ہے۔ تے باقی مکھیالیاں بھی انتظار کری رہیاں کہ بارش کھلے تاں اساں جائیے، تاں فیر انہاں وچوں رس چوسیے، تاں اس نا ماکھی بنائیے، تاں فیر اساں کوئی لوڑساں ماکھی، تاں فیر اس ماکھی بھنساں تاں اور شہد کٹھا کرساں۔ تے شہد عرصہ ہوئی گیا اساں لبھا ہی کونی، نہ کوئی مکھیالی دسی ہے تے نہ ہی کوئی ماکھی لبھا۔ باقی جلنے آں جی، اے بوتل فریجا وچ رکھنا، فریجا بند کری نا مڑی باہر نکلنا، تے فیر تکنے آں اگلے سین کیہ ہونے۔ او دودھا نی بوتل فریجا چ رکھی تے، کپڑے چینج کری تے، میں اس ویلے نکلی آیا جی باہر۔ تے ہن جیہڑے کپڑے لائی تے آیا نا، او میں ایہا جے لائی آیا نا کہ اگر بارشا چ نکلی بھی جاواں باہر تاں پتہ نہ لگن کہ گندے ہوئے۔ اگے لایا سی چٹا جوڑا، تے ہن لایا مٹی رنگا نا۔ تے باقی ہن اساں باہر نکلتے آں، تے باہر نکلتے آں تے اے ساں تکی سکنے جی عظیم ہستی اساں کی ملنے سا آئی، او بارشاں نے موسم چ۔ ہاں، اتھے کولے گراگ لگا سی۔ ہاں، اساں اگے جلے آں ادھر کم۔ تے فیر اساں مڑی جلنے آں گھر، اساں کیہ لوڑ ہے؟ میں نے لگیا، انہاں مڑی تو تے کس کھلایا ساں نے اتھے؟ میں تے نہیں کھلایا۔ تساں نی اے جگہ تے نہیں کھلنے نی۔ ہاں، تساں پچھے چڑھی آئے او۔ تے تکو میں پہلے کوٹ کو نہ لایا سی، ہن کوٹ بھی لائی تے آیا۔ اولا نہیں لایا نا۔ لائی تے نکلتے ہی ہونا، تے راج می کی مسے ملے ہونے، تے اتفاق نال کھلایا نے، اس تاں پیدل ہی جانے۔ کتھے جلے او سو؟ میں باہر نکلتا، میں کوئی تھوڑا عوام کی دسی رہا ولاگ بارشا نا بھی۔ نہ نہ، اگوں بننا دسنا۔ اج جیہڑی بارش لگی ہے، او تقریباً اچانک ہی لگی ہے۔ اچانک ہی لگی ہے۔ اس ویلے ساں کیہ کری رہے سو؟ اس ویلے میں شک ہے میں رضائی چوں مسے نکلتا ہی۔ میں سمجھا کوئی گئے ہوئے ہوسو۔ نہ، بارش لگی ہے۔ 9 کو بجے نکلتا ہے نا۔ ہاں، ہاں۔ چھٹی ہے، سکولوں چھٹی ہوئی۔ ذرا فیر اج کدھر گئے نے ہوسو؟ گیا تقریباً 10، 10:30 بجے گیا بازار۔ سجنا سی نا۔ کرنا کیہ، کوئی سبزی شبزی آنی پینی، شامی کوئی کھانا پینا نا۔ او گوشت کھایا کرو، گوشت کھایا کرو۔ اے منہ گوشت آلا۔ کھاسو تے بنسی نا منہ۔ نہ، شروع توں اس طرح پنڈا ای ہے۔ ہاں۔ اس ویلے دالاں کھانے او ہور سبزیاں کھانے او، گوشت کھاسو تے منہ بنسی نا ذرا۔ انشاءاللہ، اللہ نا بڑا شکر ہے، کدے غرور نہیں اساں کیتا، ماں شکلا پر ہی آ۔ دو چیزاں نہیں کدے کیتا۔ تے باقی اج کدھر جلی رہے او؟ اج جلنے جی اپنے گراں سابقہ پوٹھا، پرانے شیر۔ گراں، اور کوئی گراں ساں کو نہ لبھا؟ اپنا کوئی پرانا گراں۔ اجے گراں جی بنائیاں کیتیاں نا۔ ساڑا گراں اتنا بڑا ہے، اک گلی وڑو، دوئی گلی نا سرا ہی کو نہ لبھنا۔ اگے بھورا آئی جانا۔ گلی ہوسی نا سرا لبھسی نا، اس طرح گلی ہونی نہیں کتے۔ او قسم مشروب نسوڑی رہی نے، میں بنا نے گلی ہے نے۔ ساں بانے منی گھنے، پر ہن جاساں نا اتھے، اوہ بھی دساں جی گلیاں بھی اتھے نیاں۔ انشاءاللہ۔ ہے آں یا کونی آں۔ بارشاں نے موسم تے ویسے ہی صحیح پتہ لگنا گلیاں نا۔ گلیاں نا۔ ہاں، آؤ جلنا جی۔ جلنا جی، اوکے۔ ٹائم ٹائم ہے نا۔ ہاں۔ اس ویلے اساں پہنچی آئے جی پوٹھا شیر نیاں گلیاں وچ۔ بارش اچانک آئی ہے تے اس سارا کچھ سارا گلا کری ہویا جی، جیکٹ بھی گلی ہوئی گئی۔ تے ادھر تو زلفاں میں آخنا او تو مطلب سجی گئیاں۔ تے باقی گلی ساں تکو، گلی تے میں آخنا دھون ہی گئی آ۔ ہن ساں تکنے سو پانی ہی پانی ہوئی گیا، کنیاں جا نکیاں نکیاں لگیاں ہوئیاں۔ اجے بارش گئی کونی ہے، تے ساں تکی سکنے جھڑ اسا نا اس طرح اے۔ دھپ تھوڑی جی نکلتی سی، پر اے ہے کہ مڑی اس جھڑ بنائی کھڑے، تے اے جیہڑی بارش لگی رہی، اے سمجھو ہن جھڑیاں ہی لگی گئیاں۔ سو پوٹھے سوں اساں نکلی نا ہن اگے آئے آں، تے اتھے ساں اگر تکو پچھے ساں نظر اچھنیاں ہوسن اٹاں، تے اٹاں کیہ دتا ہوا جی؟ پلاسٹک۔ پلاسٹک اس مانیاں دتی ہے کہ اٹاں گلیاں نہ ہون، ترٹن نہ۔ باقی اے ساں تکنے سو نکا بھی لگا اپنیاں جتیاں دھوئی رہیا، چکڑاں اس نال بھرن گئیاں۔ اتھے ہن اساں اگے جائی رہے آں۔ تے باقی آ پچھے ساں نظر آئی رہی ہوسی ملی۔ اے ملی کیاں بنتی جی؟ اے بارشاں نی وجہ سوں اتھے بنتی ہے۔ تے ادھر ساں تکنے سو نکے لگے، اج انہاں پٹھیاں وہ لبھی ہے چھٹی، تے سارے کھیڈی رہے، انجوائے کری رہے۔ او ساڑے پاپا جہانگیر نے، پاپے جہانگیر ہی ساں تکو ہے، پاپا جہانگیر ہور سائیڈا کھلتے وے۔ ہائے ہائے، اتھے چکڑ ہویا وا جی؟ چکڑ ہے، بارش اچانک آئی۔ موٹرسائیکل اتھے ہی کھلایا نے؟ جی، جی۔ تے کپڑے کیہ ہویا؟ بس اے کجھ جے کتے ہونا چکڑا جی۔ اتھے ہی ہویا چکڑے وچ؟ چکڑے دو دا تھا۔ نہیں، بسو نال۔ او اتھے بسو اس چکڑے وچ۔ نہ نہ، ساں جلو، جان دس۔ اے پاپے جہانگیر ہوراں ساں بھیجن گے آں جی، ذرا اسے چکڑے چوں ہن اساں کتھے جانا، اساں ہوئی گئے آں پیدل۔ تے پیدل سا بندہ ہوئی جائے تے فیر او لفٹ ہی نہیں لوڑنا ہونا، او اسے طرح جانا ہونا۔ اللہ ہے۔ اے ساں تکو جی، کم ہوئی جانے ماڑا بھی۔ پیر بھرن گے ہن چکڑے نال۔ اے ہن پانی لوڑنا پیسی تے فیر جائی تے صاف ہوسن پیر بھی۔ حالات می کو نہ دسنے کہ پانی لبھسی اتھے۔ چاچا جی، لبھسی پانی؟ پانی پینے والا؟ نہ نہ، پیر تہونے آلا۔ او وال کول ہے، او۔ او سامنے وال ہے جی، وال ہے، جلنے آں۔ اے ساڑے پاپا تکو فون لگے، بزی ہے اس ویلے۔ باقی اے وال لگا جی، وال چیک کرنے آں، پانی اچھنا یا کون اچھنا۔ اتھا پیر تہونے آں، پیر ہوئی گئے گندے۔ اے نہ زیادہ تہوواں تے تلکن ہی ہوئی جائے۔ واہ۔ پیراں توں مٹی لہی گئی ہے، تے جتیاں وی تہون گیاں، ذرا نیچا وی چکڑ سی، تے اپنوں ہور سا چکڑ بنائی رہا، تے تلکن ماڑے لئی ہن ہور ہی زیادہ ہوسی۔ ہن تکو، اساں کولوں ہن اگے جان ہونا یا نہیں ہونا آ۔ ساڑے پاپا ہور چکڑا وچوں ہی جائی رہے، تے لتاں ہی نا اپر چائیاں ہویاں کہ لتاں سجی نہ جان چکڑا نال۔ اس چکڑا وچوں اساں بڑی احتیاط نال نکلی رہے ہاں۔ باقی تساں تکو پاپا ساڑے جائی رہے چکڑا وچوں۔ دئی جاؤ، نہ تاں کرنا ہی نہ اساں۔ پاپا ہور آنے سن آئس کریم کھاسو ہے، تے میں دئی جاؤ، نہ تاں اساں کرنا ہی کونی آ۔ او نکلی گئے اگے پٹھا، پٹھے نی چمنی اس ویلے پکھی ہوئی ہے، اٹاں شٹاں کی پکائی رہے۔ تے جسلے اٹاں پکی جاسن نا جی، فیر لوکاں کی دتیاں جاسن، انہاں نے گھر کہ بناؤ اپنے مکان تساں۔ تے مکان جیہڑے بنسن نا جی، او کیہڑے بنسن؟ انہاں اٹاں نے، پکیاں اٹاں نے۔ بچ بچا کرنے جی، اتھے اگے پہنچی آئے آں۔ تے اتھوں تکنے سو پچھا جیہا، فی الحال جیہڑی روڈ ہے جی، چکڑ سی اسے طرح ہے۔ تے باقی آئے کہ اساں ساڈا ٹوریاں، تے تقریباً جتھے اساں اچھنا سی، اتھے اساں پہنچی آئے آں۔ تے پینچے شینچے جیہڑے نا میں رنگی تے آئے آں، کھلے وچ چھوڑے کونی ہے۔ جے کھلے چھوڑنے سن ذرا پیراں پیر لگنے سن تے پینچے ہوئی جانا گندے۔ اس ویلے میں پہنچی آیا جی میلے پر، جیسا کہ تساں بیا سی ہوئی گیا چکڑ، تے تساں تکو پاپا ہور بائی رہے مٹی، تاکہ اتھا عوام جیہڑی اچھے انہاں نے پیراں نال چکڑ نہ ہویا، انہاں نے پیر گندے نہ ہون۔ ہن مٹی بائی کرسن کیہ، ماڑے پیر تاں ہوئی گئے پہلے ہی گندے، انہاں جیہڑی مٹی لگنی سی اتھا او لگی گئی ہے۔ پاپا جی کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو سر؟ ٹھیک ہے۔ میلے پہ آیا ہے؟ میلہ تو آج ہے ہی نہیں ہے بارش کی وجہ سے۔ ختم ہو گیا۔ کچھ لیا ہے کہ نہیں؟ کچھ نہیں کیا۔ ابھی آیا ہے؟ ہاں۔ میلہ تو ختم ہی ہو گیا بارش کی وجہ سے۔ ہاں نا، بارش۔ اب ادھر دیکھو، دھوپ نکل رہا ہے، تو ہو سکتا ہے میلے کا رخ بن جائے۔ تو آپ کو کیا لگتا ہے، کوئی رخ بنے گا؟ کیا پتا، اللہ کا کام ہے۔ آپ کی دعا ہونی چاہیے۔ ہاں۔ اور؟ بارش ہونے کی یا نہ ہونے کی؟ بارش ہو جائے، اچھا ہے نا۔ اے پاپا ہور ٹھیک ہے جی، پاپا ہور آنے دعا اساں اے کرنے ہیں بارش ہووے یار۔ اے ذرا میلے پھر ہونے رہسن، بارش اللہ نی رحمت ہے جی، ویسے وی کنکاں نی اس کی سخت ضرورت ہے۔ تے اس ویلے اساں ہن پہنچی آئے ہاں میلے پر۔ تے ذرا اتھا جیہڑا ماحول ہے نا جی سارا، او اساں کی میلے آلا ہی لگسی ہے، ہور کوئی لبھن ہی نہیں گیا۔ تکو ہے اگر، تے اس طرح اساں کی سسٹم نظر نہیں اچھن گیا جس طرح سسٹم ہونا چاہی نا سی۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جی۔ کیا حال ہے جی، ٹھیک ہو؟ اللہ کا شکر، آپ بھی سناؤ۔ کیا نام ہے؟ سہیل۔ سہیل، پریشان کیاں او؟ پریشان کوئی نہیں ہے۔ آنے بارش ہوئی گئی ہے۔ اللہ رحمت ہے، اچھی گل بارش ہوئی تے۔ عوام ذرا پھر گھٹ آئی ہوسی۔ نہیں، عوام آئی، بارش عوام تھوڑی آئی، اس طرح نہیں آئی۔ بس تیرے نصیبوں سالا پی گیا۔ جیہڑا نصیباں سی ہے، او ملی گیا۔ ملی گیا۔ اے پاپے نے جیہڑی گل کیتی نا جی، بالکل صحیح کیتی ہے، 100%۔ جس ویلے میلے چ آئی گیا تے ہن اگے ایسا تے کوئی ساڑے پاپا بلا صاحب، کیا ناں آ؟ ملک شہریار حسن۔ واہ جی۔ ضلع، واہ، تحصیل چکوال، محلہ جعفر آباد۔ واہ، اے کیسا ہی سارا وی باری سندا ہے؟ میں آیا، اتنے زیادہ سوال کرسے تو ایک بار ہی دسی چھوڑوں۔ دوئی واری پچھو ہی نا سوال۔ کیہ دے رہے ہو عوام کی؟ عوام کی کھلونے دے رہے ہیں، عوام کی خوش کر رہے ہیں سر۔ اے بچیاں کی دے رہے ہو سو نا؟ تے بڑیاں کیا دے رہے ہو؟ دعا۔ دعا۔ جی۔ واہ۔ باقی ہے پاپا ہور ہے جی۔ باقی اے منہ تکنے سے کون دینے ہو؟ منہ تکنے سے شیشہ؟ دینے آں نا سرکار۔ ہاں۔ پہلے تو منہ سا گھروں تکی تے اچھو ایتھے، نہ اگر تکی سکو تو اتھوں چیز نو پاپے ہن شیشہ پھر تکی گنو ہے۔ 50 روپے بھی نال دینے بس منہ تکنے نے بھی۔ اتھے اساں میلے وچ موجود آں جی، تساں تکنے سو اے ماڑے پاپا ہور سردی نال تھر تھر کمی رہے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جی۔ کیا حال ہے، ٹھیک ہو؟ ٹھیک ٹھاک جی، اللہ کا شکر۔ کمنے کیاں ہو؟ سردی ہے جی، بارش ہی تو۔ ساڑے علاقے چ تکو جی برف بھی پینی ہے، تو عوام اتھا اچھنی ہے برف تکنے واسطے۔ کیہڑے علاقے سے آئے ہو اتھے تکنے واسطے برف؟ اساں جی چوہا خالصہ سے۔ چوہا خالصہ، ادھر کون برف پینی؟ کون جی، ادھر فی الحال گرمی ہے، بارشاں کی وجہ سے سردی پئی ہے۔ بارشاں کی وجہ سے ادھر سردی ہوئی ہے، ویسے سردی کون سی ہے؟ عوام آئی اج بھی؟ عوام اچھنی پئی، جانی پئی۔ چھتریاں کن تے اچھنی پئی یا اسے طرح اچھنی پئی؟ چھتریاں بغیر اچھنی پئی۔ چادراں پلیٹی رہے؟ چادراں پلیٹی رہے۔ واہ۔ باقی پاپا ہور آنا جی میلہ ٹھیک ہے، ذرا جیہڑا بندے نے نصیب ہونا، اس کی ملنا ہے جی۔ تے باقی اساں کننے جی اجازت، اس دوران ساڑی خدمت اسے طرح ساڑی نئی نئی ویڈیو کن تے حاضر ہونے، تب تک دیو اجازت، فی امان اللہ۔